ये हमारा दुखालिंग विलेज है हम लोग का। यह रास्ता देखो, बहुत अच्छा है अभी, पूरा रास्ता अच्छा है, लेकिन ये में तो ड्रेन पूरा बोरो करके बनाया। Era dekho, drain gede lei slamkha, Dukhaling gede bahut sining lama hamkha de, phis redarsi dongba go. Ko, ijang se gari gari singdu chakla jithan bo phra dongma. Naisang. Ese gari gari singdu chakla jislong thane gari phra dongma. Naisang, ide phaiba. Ko, ekdom. Dukhaling lama bo dode. Pura main road thane hamdu kho naisang. Ijang de ansa khrao thangdu phaidu odehe sikhabo baikhabo, gathangni khuisabo, kitsini khuisabo ijang phaidu. Era nola mairong labba bazar nisang.